Tsawra ai nu wa hpung shawa ji mban yawng hpe KBC nsen mu na online TV lamang kaw nna, ngwipyaw kabu gara chyeju wunli lu ai shaning nan rai u ga, ngu na akyu hpyi ya let shakram dat ai law. 2019 a matu Karai Kasang a ga ndat ni ngu ai mungga ga baw hte jawm n-gun la ga. Chyum ga hti na re, Roma 4:20 kaw na 22. Rai sa, Karai Kasang a ga ndat hpe dum yang, shi kam shut ai hte n di n da n re ai sha, kamsham ai hte da kan da kring rai wa let, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nna, ga ndat da ai hte maren shi shabyin na ra ai hpe myit a jung nga ai. Dai re ai majaw, dai gaw shi a matu dinghpring ai ngu ya wu ai. Ndai chyum ga hta, Abraham gaw myi hte mu lu ai hku n re sha, makam masham a marang e hkawm ai wa re ngu hpe tsun nga ai. Myi hte mu lu ai hku nga yang, Abraham asak 100 ning du magang sai. Madu jan Sara a pujat mung chyasi rai sai, kasha n mai lu sai, myit daw myit hten hpa re. Amyu kaba shatai na nga nna, Karai Kasang jaw da ai ga ndat dik tup na matu, masha a baw nu hku n mai byin sai. Rai tim, Abraham gaw kamsham ai myit n yawm ai, nga nna mungga hta tsun nga ai. Karai Kasang a ga ndat hpe dum nna, ga ndat hte maren Karai Kasang shabyin na re ngu hpe shi myit hkut ai hte, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, matut na hkawm sa ai. Kam shut ai hte n di n da n re ai sha, kamsham ai hte da kan da kring rai nna hkawm ai, nga na Chyum laika hta tsun nga re. Gaja wa Karai Kasang mung, shi tawn da ai ga ndat hte maren, Isak hpe jaw ya sai, amyu kaba tai wa lu sai re. 2019 ning hpe, Abraham zawn, Karai Kasang a ga ndat ni hpe dum nna, Karai Kasang a ga ndat tawn da ai hte maren shabyin na ra ai, ngu na myit a jung nga let, kamsham let anhte matut hkawm ra na ga ai. Karai Kasang anhte shi a kashu kasha ni a matu tawn da ai ga ndat law law nga hta na lam mali hpe jawm n-gun la ga. Lam langai, 2019 ning hta anhte a lam Karai Kasang shading ya na re. Ga Shagawp 3:6, lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shading na ra ai. Shakawn Kungdawn 32:8, ngai nang hpe sharin ya nna, nang sa wa na lam madun ya na nngai, nang hpe mada let hpaji daw ya na nngai. Shakawn Kungdawn 119:105, na mungga nye lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte gaw lam dam chye ai ni re. Anhte myit ai hku jaw dum tim, jahtum hten byak ai de, si ai de, du wa chye ga ai. Ga Shagawp laika hta dai hku na shadum da re. Dai ni anhte langai hkrai a shawng lam, anhte a amyu sha ni a shawng lam, Karai Kasang shading ya ai hpe anhte n hkam la yang, dam na matu aloi sha re. Dawdan shut na matu mung aloi sha re. 2019 ning hta Karai Kasang shading ai hku hkan sa ga. 2018 ning tup Karai Kasang shading ya, lam woi ya, Karai Kasang a chyeju hpe anhte chyeju dum, chyeju shakawn ga. 2019 ning hta anhte a lam Karai Kasang shading ya, anhte hpe sharin ya, lam madun ya, hpaji daw ya na lam Karai Kasang ga ndat tawn da ai re. Shi a mungga, Chyum laika hku, Chyoi pra ai Wenyi hku anhte hpe lam magup shading ya na re. Chyoi pra ai Wenyi hku nna anhte hpe lam magup shading ya na re. Anhte kamsham let, Karai Kasang shading ya hku myit mu myit hkut hkan sa na matu ra ai re. Htani htana lam, dingman ai lam, Karai Kasang a myit ra lam, Karai Kasang a yaw shada lam, chyeju hpring ai asak hkrung lam hta Karai Kasang anhte hpe shading ya na re. Lam shagu hta Karai Kasang hpe adum nga nna, shi a nsen madat let, 2019 ning hpe hkawm sa ga, pai de, hkra de n nyit ai hkawm sa lu na ga ai. Lam lahkawng ngu na hta, anhte a ra mara Karai Kasang jahkum shatsup na, 2019 ning hta anhte a ra mara Karai Kasang jahkum shatsup na re. Hpilipi 4:19, nye a Karai Kasang chyawm gaw shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara hte hpe jahkum shatsup na marin dai. Ra mara chyawm gaw n rai nga ai, ra mara Karai Kasang jahkum shatsup na lam ga ndat tawn da nga ai re. Mahte 6:33, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Nanhte a ra mara hte hpe jahkum shatsup na marin dai. Dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Ndai ga ndat ni anhte a matu re, anhte a ra ai lam grai law ai. Shi a aten de aten Karai Kasang jahkum shatsup ya na re. Dai nlang nga na Madu Yesu tsun ai shaloi, anhte hta ra ai ja gumhpraw sutgan, machye machyang, hpaji byeng-ya, lu na, sha na, bu na, hpun na, anhte a hkam ja lam, hpawt ni na lam yawng lawm ai re. Dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra nga myit dai gaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa chye nga ai, nga Madu Yesu anhte hpe shadum da re. Madu Yesu ndai lam ni a matu hkum tsang nga nna, lang hte lang anhte hpe tsun ai. Anhte a lit gaw shi a mungdan dinghpring lam hpe shawng tam na matu re. 2019 ning hta anhte a ra mara Karai Kasang jahkum shatsup ya na re. Lam masum hku na, anhte a akyu hpyi ai hte maren Karai Kasang jaw ya na, 2019 ning hta anhte akyu hpyi ai hte maren Karai Kasang jaw ya na lam ga ndat tawn da re. Shakawn Kungdawn 37:4, Yehowa hta sharawng awng nga nna, na a myit hpyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Yawhan 15:7 kaw mung, nanhte ngai hta noi nga nna, nye a ga mung nanhte hta noi nga rai yang, nanhte hpa hpyi mayang hpyi mu, hpyi ai hte maren nanhte e madat ya na ra ai. Yeremi 33:3, anhte galoi mung hti mungga re. Ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai. Nang n chye na ai galu kaba hte yak la ai mu, ngai nang hpe madun na de ai. Kalang lang anhte akyu hpyi tim, tinang hpyi da ai hpe lu la na, Karai Kasang jaw ya na hpe myit ung ang kau, kam shut kau ai lam ni byin chye ga ai. Dai zawn re ten, ndai Karai Kasang a ga ndat ni hpe dum nna n-gun la ga. Kalang lang anhte a akyu hpyi ai gaw, loi mi ntsa lam re hku na sha anhte hpyi kau chye ga ai. Hkrak tup re hku kamsham ai hte Karai Kasang kaw hpyi ra ga ai. Karai Kasang kaw na hpaji byeng-ya chye chyang ai myit, nden marai atsam marai, Karai Kasang kaw na nhpaw n-ya re chyeju, madat mara chye ai myit, ngwipyaw awng dang ai, tsawra dinghku gawgap lu na lam, hkam ja chyeju, jinghku kaja, manang kaja, kamsham ai myit, Karai Kasang man masha man myi man pa lu ai chyeju, tinang myit hpe hkang lu ai atsam, ndai zawn re lam ni Karai Kasang kaw hpyi ra ga ai re. 2019 hta Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju kumhpa kaba law law hkam la lu na, akyu hpyi ga, kaji kajaw re hku sha n rai, Karai Kasang kaw na law law myit mada nna, Karai Kasang a matu mung law law gun hpai lu na, akyu hpyi ga. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai wa, hpung shingkang hte sutgan su ai wa shi rai nga ai. Anhte n chye na ai galu kaba yak la ai mu, Karai Kasang madun ya na re. Jahtum hku nna lam mali ngu na hta, anhte hpe Karai Kasang n-gun lagaw shaja ya na, Hpilipi 4:13, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Esaia 40:31, Yehowa hpe ala nga ni chyawm gaw n-gun lu la nna, galang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat timung hki ba na n rai, hkawm timung n-gun yawm na n rai. Kasa Pawlu gaw Karai Kasang n-gun lagaw shaja ya majaw, lam shagu hpe hkam lu ai nga tsun nga ai. Lam shagu ngu ai shaloi, shagrit kau ai hpe shi hkrum ai, ntaw ntsang re, hkru kat ai, kawsi hpang gara ai, kadawn hkrum ai, pyaw ai, yak ai, nni nkri hkrum jamjau re, mahkra lawm nga ai. Karai Kasang n-gun lagaw shaja ya shaloi, lam shagu hpe hkam lu, awng dang lu, tawt lai lu a lam, Kasa Pawlu sakse hkam da re. 2019 ning hta, dinghku a bungli, hpung a bungli, myusha hte seng ai bungli, langai hkrai hte seng ai kambau bungli, kaji htum ai ni hpe daw jau bungli, galaw ra bungli ni law law rai na ga ai. Kalang lang n dang n la gun hpai ra aten mung nga na re. Bungli awng dang ai ten, rai n awng dang ai ten, myit rup myit tsang hkrum ai ten, kaning re ten mung nga na re. Karai Kasang anhte hpe n-gun lagaw shaja ya na re. Anhte gawng kya chye ni, n-gun yawm chye ni rai ga ai. Karai Kasang gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw ya wa re. Dai majaw, hpungdim hku nna, 2019 ning hta, Karai Kasang a ga ndat mali hpe anhte myit dum ga, anhte a lam Karai Kasang shading ya na, anhte a ra mara Karai Kasang jahkum tsup ya na, anhte a kyu hpyi ai hte maren Karai Kasang jaw ya na, anhte hpe Karai Kasang n-gun lagaw shaja ya na re. Anhte maga hku nna, Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte kam hpa nna, lam shagu hta shi hpe adum nga ga. Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan sa ga. Karai Kasang hta sharawng awng nga nna, shi hpe nhtung nhka tawn hkawm sa ga. Shi a mungdan dinghpring ai lam hpe shawng tam ga. Madu Yesu hta noi nga nna, shi a mungga mung anhte hta noi nga ai hku nna hkawm sa ga. Karai Kasang a ga ndat ni hpe galoi mung dum nga nna, chyeju shakawn let hkawm sa ga. Karai Kasang gaw shi ga ndat da ai hte maren shabyin ai wa rai nga law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.